Sampol. Alam mo? Baga kanin. Be, tawi ako, bigat tong gunting ko, be. Okay, tatawa siya. Uy, buray, luway-luway. Ang kasaan, te? Tama ko sa. Dapat lalaki nagkukuha. Dudukduk. Daw na kaya si papa mo. Sari kaya si papa? Kaya inabot na. Ay, sila si papa mo. Ano nga dante? Kuhaan pa yan. Ato ko nga. Sakpan mo, eh. Ito na tama ulog. Pati ko pa. Madibutan ko. Oh, yung presko di. Mapulot. Kulot ng kalbili. Uy, hindi ko na kalbili. Kuya, bili ka na, dukduk. Nanang ko. Kapresentada man ka, di nga ni ka, nakayang. Di pa luyap sa balin niya. Kaya mo yan, uncle? Mapulot. Mapulot pala na yan eh. Ata sabi ko kay Pia, pag-una mo nga, nagkamang aalis sa iton sa lusong. Bakit ito na? Mama. Bakit ito na arog sa to? Double pala na lubutan. Buton ko na. Ako naman daw. Ako man. Kainom ako. Uda talaga si Mama Boy. To. Ay, siram pala. Ano na? Gina, inuman na. Pwede na Di kita pa ni ka nag-iinom? Pwede na. No? Pwede na kita kuon. Ano yan? Pero sa Ba, oh, ito na. Kana ba? Mama. Nasupag. Saan mo na, oh? Kuha na to siya. Karo sa nagto, ah. Di man kaya man. Ato na muna man nga. Ano ni ang si Pilimon, ang mutawi? Pilimon? Itong si Pilimon. Pilimon, si Pilimon. Namin sa karagatan. Nakakuha, nakakuha. Balang na pawi. Aha. Eh, binenta, eh, binenta. Oh, kuha na. Sa palengke, di ba? Ang kanyang nakuha, ang kanyang na- Snake.